We tata. Tata. Weta kĩla weta we. Nĩ mwaitũ nĩnaingĩlalya meta tata ũkethĩa ndeĩtĩka. Nyie ndyĩsĩ kĩla kyamũkwatie kya ũlea kwĩtĩka. Mũndũ ona asya e ĩvũlũ nĩ thayũ. Aiye, mũndũ etanaa ĩmwe na aiweta kĩla wetanĩa, ti kũtinda etanĩte kelĩ kelĩ ũimbĩta katatũ kũu we Samueli. Na nyie. Na nyie Samueli, ũndũ naweetawa. Nĩ nengĩ nũkũlea kwĩtĩka. Ke tũkaea ngewa, tũemanwa. Ĩ. Tũemanwa va? Ete ngewa ĩno wenda yu, ete. Vaa mũsyĩ nzyaĩtwe nĩ weka. Ĩ. Mwamwaniwe ninye nĩ weka. Aya, ete ngewa ĩno wĩtwĩtĩe kĩwe. Kwanza ambai ũndavya, mwaemie ũnzyaĩa kasista kana brother ĩkĩ? Ambai ũndavya. Kenda we wĩ kĩlũlũ kwĩnoemaa wĩa weka ĩ. Ĩ, no ketha na. Ĩla veongelwa mũndũ ũngĩ. Aiye, mwali nenda mwekea nayo mjane waka susu, yu we nyonzyaĩa sister ĩkĩ? Na yu nĩ syana, wĩndĩ na ũu nĩ wathũkie we. Ĩ, wĩtwĩtĩte masavu asiwe. Ayo, nyanya, ningatinda, ngatinda nĩ weka ta kĩvanga. Tinda wĩ weka ta kĩvanga. We, yu tũtavye kĩla wĩtwĩtĩte, ngewa ya ũsyaĩ. Ĩkũlyo ya mbee yĩ vau. Nĩ kyaũ kyakosekanie? Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kyakosekanie? Ĩ. Na nĩteethaa kamũinawa. Ĩ. Ngeũtinda na andũ mena mamblatha kũwa Ilovi. Ĩ. Na masista. Ĩ. Matinda na mbulatha kũya Ilovi. Na kwa simu, simũnĩ yakwa na vai vandũ ĩseivĩte bro kana sista. Na yu nĩ ũkũlya ĩ. Ĩ. Ũtitĩte ũmatha, ũmatha wamesya ngũlũ, na kyawĩkya ngoo, na ĩ wameisye ngũlũ. Nani yu nyie natwĩkie ngonea masista. No. Kwa mũvea. We wĩsĩ ve vandũ nĩendete. Yu Catholic, yu. Kwa mũvea yu nokw'o noneaa masista. Mwaemie ũnzyaĩa sister. We we ũvikĩĩsye kũtwaana na ndwĩ kĩveti. Ĩ. Kĩndũ kyu kyangũnie mũno kĩ nĩ nasyaiwe nĩ weka. Na no kĩũkũkũna. Ngatindaa nĩ weka ta kĩlũlũ. Ĩ, nĩkĩũkũkũna, nĩw'o w'o agũkũna. Ũkatindaa wĩ weka ta lwenge, tũtavye kĩla wĩtwĩtĩte. Ĩ. Mwaitũ, ndavye kana ve ũndũ yu vekwa ngakwata sister kana. Ava Ithalai na Avalaamu. Ĩ. Ndũkwata. Yu ndikwata nye yu. Ndũkwata ĩvia yĩsulawa. Yu we nue ĩvia. Ĩĩ, ninye ĩvia. Ĩiswĩka kyaũ? Ũli. Umala. Mbaka nguo nenda no inisa. Ĩĩ. Yĩia ĩ. Ndĩsya. Leo tũngĩ ũtũtavasya, eka makũlyo ma ndia. Ĩĩ. Nĩnyie nandie sivitalĩ neew'anĩa mbatwa ĩ nthakame. Ĩla nakũlilye ndakĩtalĩ ambĩa, athi mamesilya ala mambatĩtye nthakame ya kũlũ. Ethĩa mesilya maĩ, nĩkĩ ndeka brother, nĩkĩ ndeka sister. Methĩa nĩmo me ĩũlũ. Ayu ambĩa vandũ va ũtinda tũkũkũthĩĩa ndawa, tũkũkũthĩĩa ndawa yu. Yu enda ũkaneene na asyai maku. Masisye kana nĩ maũsyaĩa kabrother kana kasister. Ĩno sivitalĩnĩ ya ndakĩtalĩ sya mĩtĩ. Ĩĩ. Aiye. Wakimiwa mĩtĩ wole vulesa. Aiye, aiye, aiye. Taeka yu vulesa yambatie wokambata nũndũ iwe wĩkaa ata kũu we. Ĩĩ. Aya, yu nenda nambe nende nene. Twĩw'ane. Nũndũ mwanzyaĩa kabrother na kasista, nĩ kĩtosya, nĩtwae iveti ilĩ. Twaa inya. Eka yu nĩ twaa inya. Nĩ kana wĩsyaĩe. Ĩ, ũndũ wenda. Kũmwaitũ, ũlanga ive. Ĩ, wĩsyaĩe ũndũ wenda, ĩ. Ũndũ wenda. Na wĩsya onthe isu ilĩ wĩsyeta ũlumunĩ ĩno. Ĩ. Ona ndwekane yu olete syake na mwaitũ asya ina. We yu ndũwa kĩvuku. Yu olete syake. Yu mwaitũ ambĩa etwa iveti ina, wambĩa asya etwa ilĩ. Na yo ũkaimanthĩa lĩu mbee. Yu ola iveti ilĩ kĩ. Ona twaa kĩmwe, ũkakĩmanthĩa lĩu. Ĩ. Ngai ũla wĩthasya tũsũni akama na. Ai. Na kweka na naw'e ka mũthakĩlĩ. Yu kĩla kĩngĩ ngwenda nĩ ĩnengwe malĩ yakwa vaa mũsyĩ ũũ. Ĩnengwe malĩ. Ũtwae va? Enda malĩ. Wĩtwaa va? Kĩtheka kĩya inye kyakwa, kĩla kyakwa nĩnengwe. Na inyĩ mũitiwa kĩla kyenyu. Ona mwethi wendaa mbesa isu nĩenda ũmĩw'a ũkambolela asyela akwa. Wolelwa syĩndũ kwĩ mbaka mwethianĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩlĩte olelwa. Ndi mwana mũsyĩ, tove mũndũ ũngĩ amũsyũva. Ona ndũĩtha ũka wasyo. Yenda kũamũka wĩamũka saa sita ĩ. Ĩĩ. Ũtemũolele malĩ. Waolelwa we ndũamũka kenda na kĩtheka ona wĩkĩta ũiũta we. Kwani na nĩendaa ũta ĩ? Nĩenda ũta, mũndũ ndatesaa ĩ kyake. Na wata? Yu nĩmena ũta ũyu mũtanengete, nĩ mũmbonye ikĩtheka kyakwa nye. Na nĩ wata i mbesa ũyũwake. Mbesa ndi ũmala vala ngwia, na tonae wa vandũ. Na iveti nũtwaa ina. Ng'ombe ina maximum. Watai syeiva. Iveti ndi kĩla kĩmwe ndi ũkĩnenge syela akyo. Kĩkevange. Ũsu ti mũtwaano wa outside. Ĩ, keka malĩ ko newe yĩana atenda kĩla kĩveti nũkĩvangĩte ũndũ ũkĩnenge. Ĩ, nĩmya mwĩtu wa vaa twagĩte yu. Eka kĩtheka, eka kĩtheka kyu wĩsilĩtye kĩngĩ kya wĩsilĩtye ũnewe. Ng'ombe. Ĩva. Na kĩngĩ kyaũ? Ng'ombe iya ĩnengwe. Na kĩngĩ kyaũ? Na malondu na ngũkũ ĩnengwe. We wenda kĩla kĩndũ? Ĩĩ. Na yu vai kĩndũ mũendesye kũu inyw'ĩ. Yu ĩ. Ĩnengwe malĩ nye. Yu syĩndũ isu ĩtyaĩ. Yoko vai kĩmwe ũkwata. Aitau. Vai kĩmwe ũkwata. Yĩla wĩsa ona naumĩlĩla vaa ya nyũmba yu taũnĩ, ũnĩ nĩngũka ũmũsomea will. Ĩĩ. Ũsome will? Ya malĩ ũndũ ngwaanĩa. Ĩĩ. Ai, ayu anonye nzyaĩtwe nĩ weka wĩanĩsya. Kĩla kĩndũ nũke nĩnengwe nĩ finance. Mũndũ ndaanasya syĩndũ syake ũndũ ũkwenda. Vai imwe itwawa kũya kwa charity, ingĩ ikaikyumwa. Ĩĩ. Ndikanewe vaa kwa mathembo mũkũũ wa ala andũ mena kĩlĩko. Ĩĩ. Ane o mwaĩmiwe no kwongelwa mwana. Neena nesa. Yĩla ngũsaanĩaw'a kĩla kĩũnyunga vaa ta lwenge ni yatũi syaku. Ĩĩ. Yu eka ngũtavye sũsũ. Yu mwambĩkie voo. Naĩlĩte ĩthona kasista yu. Eka na ũvoo wa kasista. Kasista niwe wĩsya. We naku tauma ngewa tĩenda engewe ngewe. Ayu mũmwamie jikuho. Thĩna waku ũsũanĩa vaa ũilyĩ. Nĩnyũ mwaimie mũsyĩ ũũ. Yu mũsyĩ ũũ ndũkaetwe kyathĩ. Ndũkaetwe kyathĩ. Nĩngĩ ũetwe kyathĩ ũla ona kĩla andũ to manambĩĩie ũthea ũvuvu. Yu mwaema mũisyaa kasista. Mwanzĩa nĩ weka. Yu ona mũsyĩ ũyu ndũkaetwe kyathĩ. Ĩngĩ andũ makoko ũthea ũvuvu. We ndwĩsya, we ndwĩsya wenda kyathĩ, yĩ kyathĩ we wenda kyake. Kyathĩ. Yu paa, ikathĩnzwa ng'ombe paa. Mũsyĩ ũkathĩnzwa wa nyamũ ĩla nene nĩ ngũkũ. Na ĩla nini nĩ ngũngũni wowa. Nĩngĩ tũti sawa. Na we wenda syĩndũ ithĩnzwe, we ve malĩ yaku yĩva, ithĩnzwe ng'ombe, ithĩnzwe ngũkũ, one ngũngũni we ve ĩmwe yaku, mũsyĩ. Eka ngũtavye mũsyĩ ũyu. Mũsyĩ ũyu ndeethĩa ona kyathĩ kĩikoneka. Na yu kĩtakoneka, tuĩ mwene kyathĩ. Yu paa. Yu ngakua malĩ ii, nĩ ngave. Au nĩwekya ngoo yu nĩ wai. Kana katee kaĩ kakũie. Yaiko. Ũsĩ, mũsee ũyũ onania ũtiio. Ĩĩ. Kasista kaemaoneka. Sio. Kambulo kaemaoneka. Ĩĩ. Aendete. Akuwa miwa mkwata ĩ. Ũnĩkwata ata? Maya ũkwatĩka. Ũkwatũwo. Ũkwatĩka. Maya ũkwata ũkalũmya. Ndakwatĩka. Ndakwatĩka. Ũkwatĩka toĩyini. Namũkwata ũkw'a ici icio. Toĩyini. Nĩmwĩkata. Nũkũlya yu tata atwĩkie ĩyini. Vai mũndũ ũmũlũmya. Ĩ. Wailĩte ĩla wakwatie, yu syaĩtwe nĩ we. Amu ndakwatĩka. Ati kĩndũ kĩu kya ũsyawa nĩ weka nĩ kĩwĩaa. One mbaka ake ndikwata mbĩa. Nditonya. Nĩngũweta. Ai, ndũmanya kasee kaku. Ĩndĩ mbaka yakwa nĩkwata mbĩa. Kwata mbĩa na kala kaila nzĩa ke kamũnuka keanũ, ndikwata. Kavĩla kanini ndikenda kakalĩla nzĩa. Ĩ, kaila nzĩa ndikwata. Ai. Ai, nyemba nzũanĩie na thiwe. Kala nakyo mwi. Nyo, mũsee ũyũ nĩatondewa, ũyu igwe tũtutanĩtie. Kĩka mwathi yo twana Kawasyawa wĩ weka ĩmbaka yakie ũkwata mbĩa. Na yu. Yu kũwĩla na nzĩ iwo, ũu no we yakie ũkwata mbĩa. No we yakie ũkwata mbĩa. Yu mbaka atata va, ndikwata. Ndikwata. Ndikwata mbĩa. Ndikwata mbĩa. Ona kaila nzĩa kakavĩtĩla vaa mau kwake. Ndikwata. Akita ũkina. Akita ũkina kaka. Akoa. Yeko ũtanzũanĩie nĩ ũvoo wa ũkongo ũmanya. Ye? Yo. Yeko nĩ syũndũ ngeka, nĩ ngũkĩa kũla lelu. Nĩkũlya membo na lelu na nĩ mũũme measya ata? Membo tata. Nake nũũ ati? Kuaĩlĩte ĩtha wasyaie kamwe ka kĩthitũ na eka ũketha ĩnesi ume ũsyaa ka kĩthitũ ĩndĩ yu nakĩtie ũvĩtũkwa nĩ ĩvinda. Vuĩ wakũnie masavu na waĩlĩte ĩtha wa ndiko vuĩ vanĩte mũndũ wa ndũũka. Na yu nĩvana mũndũ wa ndũũka natinda vaa siĩtye ũndũ naiĩ. Ũndũ naiĩ akonela mũndũ vanĩ. Nona kĩndũ kyu nĩwaa kĩinĩwa. Akonela mũndũ vanĩ akĩta ũkakwete mũtate nona akwete. Akakelelya. Akathĩmba. Akakelelya. Ĩ akakelelya na themba akandiũkĩla. Ni saa. Aivata kĩlũĩ kĩikua tũsui. Ĩ. Na tũsui ndeũsũvĩa. Ndeũsũvĩa. Tuike tũũnũ twĩnza. Ĩno. Ĩkwandavya yu akulungĩta nata nake. Yu nũkũie mileage maĩ. Nũkũie ye mwana. Mamileage maĩ. Mũtumĩa ona ĩsaa matũngĩĩsye no waithaĩte matũ o ũndũ ũmwona. No tietha ye mũvangi. Ĩĩ. Mũvangi na vangi. Ene. Syĩndũ isu syĩ vakuvĩ mũno. Kĩndũ kĩĩ kyasyoaie mĩkiva yonthe yakw'a vyũ nĩ mĩkiva ya mama mĩkiva yakuti ona tiũkĩ.